Цхьан йиса дехар да тхо. Тхо, дий хьона, йиъ семья цу вагона чу дӀачуеллар, цу кӀал дӀачубехка баьхкараш Ӏехча-Юртара нах бар, ЦӀечой, Махлой, Хамхой, Хулагой фамили йолаш. Махлой Хьадис яхаш воккха саг вар, цхьа бӀаьра ваьнна воккха саг вар из. ЦӀечой Зехьир яхаш воккха саг вар, из иштта воккха саг вар. ХӀаьта из ши воккха саг, деций хьона, валлахӀи, биллахӀи, кхоачаш тхо Ӏокхаччалца уж бийша бараш бӀарга ма бовлар сона, цар хӀама дуаш бӀарга ма довлар сона. Иштта друг другу бокъо теха, ура бахьараш, деций хьона. Даьла кхел я ер, Даьла кхел я, дохам ба дохалуш. Тахан веха-веха, шийгара эсала бӀаргаяйтар саго, шийна тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьен тӀехбеттам бергба цо, бутаргба цо. Жуварий, дохам ба дохалуш, ер Даьла кхел я шоана. Ер ха йоацаш цхьаккха хӀама дац, ше мел болаш ба, Даьла салам хилда царна, пайхамараш, дий хьона, бале чакхбаьхаб Дала, овлияаш бале чакхбаьхаб Дала. Вайна цхьа бехк баьлла бац, цудухьа нийсденна да ер. Яхаш, из хьехам беш, Ӏочакхбаьхар из ши воккха саг. Уж яхаш бакъ ма тхьамс. Цига, деций хьона, тенна бера йолаш яр, деций хьона, из иже Хьажмурди сес Кхачат. Цу Ӏадолдан, цу кхо ди долаш, тхона яа дохо, ши бер дир цо, тӀаккха ерг. ДӀахьокха нах а боацаш, дӀахьокха шура хӀама а йоацаш, гӀар южаш, гӀар южаш, гӀар южаш, хӀанз цо и бер деча хана цо иха цӀагӀа, да, дий хьона, цу вагона юхе, дий хьона, юргӀа духьал кхаьчар. Цига, деций хьона, из шаккхе бер далар дацал. Никъ алхьа а дохур далар. ТӀаккха хӀара станце поезд мел сецача, салтий хьачубувлаш, есть мёртвый оалар. Вале, Ӏа де Ӏо а ваьккхе, трибуна тӀа, цхьа, без вас похоронят аьле, Ӏо а вале. ДӀаболхар, деций хьона, уж бераш, деций хьона, дӀаетталга, тхьамашта кӀал дӀачудахка, кхоачаш кхаччалца Ӏодехьар, дӀа ца луш. Из хӀама тха бӀаргадайна вац, деций.